Lübeck. In't late Middelöller is dat mit 25.000 Bewahners de tweetgröttste Stadt vun dat Düütsche Riek un Zentrum vun den Fernhandel. Ümslagsteed för Hering un Stockfisch ut den Noorden, Koorn, Bernstein un Pelz ut den Oosten, Solt ut Lümborg un Dook ut den Westen. De Kooplüüd ut all Kanten vun't Riek snackt vele verschedene Spraken. Un de mööt sik verstahn. Op Hannelsfohrten na Bergen, Schoon, Nowgorod, överall sünd de Kunnen. Mit dat Opwassen vun de Hanse un dormit verbunnen ehr Macht sett sik de Spraak vun de Kooplüüd dörch. Dat Middelnedderdüütsche. 2000 Kooplüüd in 200 Städer billt dat modern Nettwark vun de Tiet. De faste Grund för allens: Vertruen un een Spraak för all. In Lümborg, Bremen, Hamborg un annere Hansehavens laadt Schuurlüüd all de velen Woren in normte Faten un Säck op un af. Kraans hievt bet to 200 Tunnen Last op de Koggen. Mehr as 1000 Seilscheep sünd op de Noord- un Oostsee ünnerwegens. De Containerscheep vun dat late Middelöller. Weten delen is en wichtiges Goot. De Koopmannsbreev kümmt nee op. In en poor Daag kümmt he all in de Kontoren op de Dischen to liggen. Dor steiht allens över Nafraag, Priesen un moderne Moden ut de Ferne binnen. Wenn Hannel bleuhen schall, is eens wichtig: een Spraak. Lübeck is de Spinn in't Nett. Se kriggt mehr un mehr Macht. Hier in'n Smölttiegel vun dat Düütsche Riek vermengeleert sik de Dialekte. Lübeck warrt bi'n Schrieven mehr un mehr Vörbild. De Kooplüüd sitt op ehr Kontore un köönt liekers op mehrere Märkte to lieke Tiet hanneln. De Hansespraak gellt nich mehr bloot för de Seefohrt un den Schippsverkehr. Ok Recht, Diplomatie un Literatur warrt vun ehr präägt. En modern Welthannel düüdt sik an, un Lübeck is dat grote Koophuus. De Hanse warrt dat, wat wi hüüt Global Player nennt, un dat Middelnedderdüütsche de Verkehrsspraak in Noordeuropa. En Oort Business English för't late Middelöller.